Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җахнаҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков лу сарин 23-ла Гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудын мемориальн комплекст гүрмр цецг өргв. Керг-үүлдврт йосна органмудын, олна баһчудын организацин элчнр, дотр-дундын кергүдин болн бүртклһнә органмудын һардачнр орлцв. Эдн цуһар тагчг зогсч, фашизм диилҗ, эврә әмән өгсн улсин санл тевчв. Төрскән харсачнрин өдриг бидн Әрәсәг харсҗах улсиг күндлҗ, эднәр бахмҗ кеҗ темдглнәвидн. Онц йөрәлин үгмүдиг бидн маднд хоцрлго диилдг үлгүр болсн ветеранмудт нерәдҗәнәвидн. Эн Әрәсән цергчнрин авъясиг үй-үйәс күргх мана керг болҗана гиҗ региона толһач темдглв. Эн өдрмүдт Пальмовин нертә келн-улсин музейд 110-гч салу хальмг мөртә дивизин туг үзҗ болхмн. Күн болһн эн әрүн зөөр болсн туг үзҗ, әмнәсн хаһцсн цергчнрт эврә тевчңгү седклән медүлҗ чадҗана гиҗ келв. Хальмг Таңһч гуманитарн дөң ачсн хойр маши Ростовск областьур йовулв. Ут тоодан ДНР-ин болн ЛНР-ин әмтнә төлә 20 миңһн тонн хот-хол хурагдв. Эн Хальмгт кегдсн эдл-уш болн түрүнд керглдг тоотс болҗана. Иим дөң күргх седвәриг «Единая Россия» партин региона әңг өгв. Мана һазрин улс эн седвәриг дөңнснд би бахмҗта бәәнәв. Ик ханлт арһлачнрт, һардачнрт, Элстин болн райодын цуг улст, олна хүүвин депутат Бадма Башанкаевд, волонтермудын команд күргҗәнәв. Эврә гермүдән хаяд һарһсн улст дөң болх чидл маднд бәәнә гиҗ региона толһач темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг полицин автопаркт 28 машид немгдв. Көлгнә түлкүрмүдиг Хальмг Таңһчин дотр-дундын кергүдин министр Сергей Никифоров гарнизона инструктаж кеҗ йовсн кемдән бәрүлҗ өгв. Керг-үүлдврт таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцев, Элст балһсна һардач, ЭГС-ин хургин ахлач Николай Орзаев, Элст балһсна администрацин толһачин цол цаг зуур дааҗах Шафран Тепшинов орлцхав. Шин көлгиг Хальмг госавтоинспекц, Элст балһсна болн полицин территориальн әңгс авцхав. Машид техническ хәләврт орв, цуг церглтд кергтә тоотар теткҗ, эдлврт белн. Машид «Хаалһин җисәнә әәмшг уга бәәдл» федеральн болн «Сән чинртә әәмшг уга хаалһс» төсвсәр хулдҗ авгдв. Хальмгин ветеринармуд селәнә малд шүлкә гем сөрдг хаврин вакцинац эклҗ кеҗәнә. Таңһчин цөөкн райодар керг-үүлдвр зуралсн цагасн эрт эклв. Эн мал цатхлң болн теңгрин бәәдл сән болсн учрар давулгдҗана. Тиигәд ветеринарн саглгч керг-үүлдврмүдиг зәрм һазрар эрт эклх арһ бәәнә. Давсн җил болхла теңгрин бәәдл му бәәсмн. Тиигәд шүлкә гем сөрдг вакцинац зуралсн цагас хөөн кегдсмн. Дәкәд болхла эрдмчнр зуралсн зураһар бод малын бруцеллез, лейкоз гемин шинҗлт кеҗ, бод малд болн хөөдт шүлкә болн сиврин шарх гемәс вакцинац кеҗәнә. Эн җил Яшалта селәнд шин олна бәәрн ясгдхмн. Федеральн балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар района цутхлң шин бичкдүдин площадкта болхмн. Ода энд тосхлтын көдлмш давҗана. Келхд, яшалтахн эн җил таңһчд түрүн иим көдлмш эклв. Өдгә цагт эрсин чолун, зура, бордюрин чолун, дор тәвдг һазр, плитк углх һазр белдгдв. Селәнә әмтн паркт эврә сул цаган давулхдан дурта. Болв энд бичкдүдт амрдг бәәрн уга бәәсмн. Давсн җил онлайн кевәр дууһан өгсн кемд Яшалтан әмтн хойр бичкдүдин площадксин дизайн-төсвәс негинь шунмһаһар шүүҗ авсмн. Ода болхла селәнә әмтн цутхлңд сәәхн амрлһна һазр тосхлһиг күләҗәнә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Негдсн государственн болн муниципальн таал күргдг порталд онлайн янзар күцәгдҗәх кергин тускар әмтн медҗ чадҗана. Энд зарһин приставмудын авсн шиидврин туск зәңг, ямаран нег зөв баһрулҗах, тер дунд һазадын орнд һарч йовшго гисн шиидврин тускар медҗ болхмн. Давҗах җилин туула сарин йовудт 1771 күн ут тоодан 180 сай арслң мөңгнә өртә болв. Эднә туст Әрәсән меҗә һатлҗ болшго, зөвиг цаг зуур зогсагдв. Хальмгин зарһин приставмуд эврә амрлһна цаган зуралсн кемд деер заагдсн тоотыг күцәх цаг бас тоолтн гиҗ селвг өгчәнә. Ямаран нег өртә күн һазадын орнд һарч йовх зөвән геесн аль угаһан деер заагдҗах телефона тойгар медҗ чадҗана. Элст балһснд «Сквозь огонь и время» 110-гч салу хальмг мөртә дивизд нерәдгдсн дегтрлә әмтн таньлдв. Энүнә түүрвәч Әрәсән журналистнрин ниицәнә, Хальмгар үүлддг әәмшг уга органмудын ветеранмудын ниицәнә советин гешүн, Василий Хомутниковин ач Хоңһр Хомутников болв. Амр-Санана нертә келн-улсин дегтрин саңгин литературн өрәд номтнр, олна элчнр, һардачнр, багшнр, оютнр болн школмудын сурһульчнр хурв. Хальмг Таңһчин Толһачин селвгч, Всевеликое войско Донское Хальмг хазгудын округин атаман Эрдни Манжиков орлцсн керг-үүлдвр 110-гч салу хальмг мөртә дивизин Тең һол деер болсн бәәрлдәнә 80 җилин өөнд нерәдгдҗәнә гиҗ келв. Эн чинртә болн тоолврта өөн цуг маднд Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцачнрин санл тевчх арһ дәкәд нег өгчәнә. Гиичнр баһ үйнрт күргҗәх дегтрин чинринь 110-гч салу хальмг мөртә дивизин туст үнн тууҗ медүлҗәнә гиҗ келцхәв. «Робофест» 5-гч регионмудын дунд давдг фестивалин ашиг бүрдәһәчнр РИА «Калмыкиян» площадкд диглв. Керг-үүлдвриг Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин министерствин дөңгәр Иргчин академ «Профессориум» давулв. Фестиваль робототехникин дөрлдән болсн деерән Цугәрәсән марһана шүүврин девсң болҗана. Энүнә һол күцлнь дорас өсч йовх үйнрт дунд номин болн технологическ медрл тархах. Эн җил 13 халхар таңһчин 13 райодас болн Әрәсән 10 регионмудас 65 сурһулин организацмудас орлцв. Сурһульчнриг марһанд 116 тренер-багшнр белдв. Көдлмшиг 20 зарһчнр үнлв. Фестивалин һол мөрәг Сергий Радонежскин нертә орс гимназь шүүҗ авв. Бата Бадмаевин нертә Баһ Дөрвдә гимназин 10-гч, 11-гч классин сурһульчнр бәәрн нарна электростанцд экскурсьт одв. Сурһульчнр Баһ Дөрвдә гимназин спортын площадкд герл өгх төрәр соньмсч, төсвиг күцәхин төлә объект одҗ хәләв. Эдн производствин ул яһҗ күцәгдҗәхинь үзв, яһад эн энергетикиг йиртмҗд харш уга болн иргчтә гиҗ тоолдгиг медхәр седсмн. Авсн медрлән сурһульчнр «Большие вызовы» номин-технологическ төсвд олзлҗ, школын өөрк һазрт герл өглһнә төсв күцәҗ, марһанд орлцхларн олзлхар бәәнә. Целинн районд Төрскән харсачнрин өдрт нерәдгдсн волейболын марһан давв. Командс дунд түрүн орм РМО-н администрацин эрдм-сурһулин заллт эзлв. Хойрдгч ормд Целинн района администрацин волейболистнр һарв. Күрл медальмуд МВД-н бәәрн әңгин спортсменмүд күртв. Дәкәд болхла, шунмһаһар нааднд орлцсн энергетикүдин командс бас ачлвр авв. Эн дөрлдәнд йилһрсн наадачнр Ирина Слизкая, Олег Бембеев, Санал Басхамджиев болн Хоңһр Бадмаев бас темдглгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.